Şêrkerdoxê ma delal, feterayîsê ma, mêmanîya ma dewam kena. Sima kî vênenê, nîya de, pê ma de silîye vorena. Ma ameyme, tika bereketî kî ard Erzinga. Hem vajîme, bira ma bi xêr. Wes a, se kena? Sima xêr amê. Xêr mendî bî. Namê to çik o? Musa. Musa. Ses to çin o bira? Valla tawa çin o, rind me. Ha, Haq ardo ra ke rind ê. Ma bi xêr bira. Xêr bi selamet. Se kena, rind a? Tu wes be, tu se kena, rind a? Tawa to nêkero. Ma xêr amê, çitin a, rind ê? Rind me. Hal kêf sima rind o? Rind o, rind o. Na saete Haq a şikir. Yanî keyfê ma hurên der o. Înşallah. Ya. Ega bira Musay ra pers bikerîme, vatena dey çik a, se keno, çi kar keno, çi îs keno, çi gure keno, kam o? Kam a bira? Valla ma dewe de nîseme ro. Îşte kar çin o. Dewe de nîsena ro? He, nîseme ro. Dewe de îsun çudir nîseno ro? Bahçe de. Ha, gureyena yanî, xevetina. Ya. He, xevetina. He. He. Ti se kena bira? Valla se bikeme, gurîme. Îsmaîl. Îsmaîl. Ti xevetina xo rê? He, son naxir, vas de, bağ, bahçe de uğraşmış mı? Rind kenî. Domonunê sima têlewe de vêrde ra? Nê, nu peydan ama dom. Nu kotî ameta? Kamij dewe ra ama? Namê dewa sima çik bî? Gome Qulî. Gome Qulî ama. Ti Gome Qulî amata? Ya, ya. Allah Allah. Yanî domonê sima têlewe de ra nêvêrde. He. Domonê ma pîya nêvêrde, peydan ama. Loma de tabî kî gencena, loma de vêrde. He. Bi xevere gureta ke sima sonê na ca, ca ke pîzangê estê, pîzangu de xevetîne û kenê, kemer kune pa. Ma bax de ongurî gureta. Ay, bî bira, ha. Neyse, Musa kî ama mi rê gurîno yemîya xo ra. Tabî bax evî de mîyeç estê. Musa vat ke Musa vat ke son mîyesu kîson, mi va Musa mosu dane to rê. Ha, pîzangu. Vat ke kîson, mi va mosu dane to rê. Vat ke nê. Gone vêsna kut zere. Kut zere zeke pîzangu verda dime ra, mi qapîna Musa nîya salamis keno. He, baxra vejîya şî. Musa ha çarê murto. Day pede? Day pede ama ki tabî maf kerdo Musa. Neyse, îf pîf kerd, tabî vêr ra şî. Rozek vanê sima kemer kutê pîzanguna, raşt? No uza çinê bîyo. He, ti ve kamî ya? Ez bîne, birayê mi bî, jû kî jû yêgenê ma bî. He. Tabî pîyê yêgenê ma kî ongurî bar keno. Benê araba ra, benê Erzurum. Neyse, pîyê xo nîya cêrî yeno, ma. Maşallah. Ma vame no guneka feqîr o, no bêçike na lewneno. Bena bêçike lewneno. Neyse, ma kemer kuyun pîzangu ra da. Pîyê xo ama vat ke sima çik kuyun kenê, ma vat yo qutî esta, kemer dan pure. Ya birden. He. Birden. He. He. Bolmuş bîya, rewze, rewze. Ya sima bi Haq kenê ke sima zurna biderim, zurna, zurna. Zurna biyar, jû zurna biyar mi rê. Zurna koy da, zurna biyar, zurna, zurna. Emrah zurna bidim. Bêçike lewnena, he. He, sima. Neyse, a, pîzangu verda. Çiğdem abla, seytana da, fîna gure. Pîzangu verda babay dime ra, baba werte bağrı. Pîzangu verdo babay dime ya. Tamam, tamam. Werte bağrı ver, babay pal dikmiş kê tabî. Baba roza bîna ama ke çare mare pîr mosu. Vat ke sima adirîm dardo. Ah, kena. Sen, ben bilmiyorum. Guneka ya. Vallahi. Vanê ti zurna rindek cinena, bîje. Yo, nêzan. Puf ke. Haq be, nêzan. Yere puf ke ala. Veng vez besu. Tene veng vez to, to anîyon. Veng vez besu. Nêzan, nêzan. Ya puf ke, puf ke. Haq be, nêzan. Veng, veng vez ha. Ha. Ne bileyim ben. Ne bileyim. Ay. Ay. Sen puf ke, puf ke. Valla çi puf ke? Bira, bira, zonê xo pane. Yanî, yanî, yanî. Tutur. Zonê xo, ha. Zonê xo, evrede zonê xo turan. Pane. Peyser su, veyser bê. Erya pê tevîya vinda. Yo, nêvejîna, nêvejîna. Ti puf ke bira. Ti puf ke, ti puf ke. Îsmaîl. Îsmaîl puf ke. Ti puf ke. Ha. Ya çi de veng vezî, ya. Nika zonê xo se bikero? Sa, sa, zonê xo se bikero? Gunî. Zonê xo efendi vezî teve. Ya. Teve. Ha, ya, terane, zonê xo terane. Ha. Yasa bira, yasa. Ha, he, he, he. Neyse, reyna puf ke ala Musa herhalde. Reyna puf ke şêrîme ma. Ha. Ah, ben bile, ah, ben bile, Çiğdeme kî tikay bî ya, rind puf kerdenî. Çiğdeme kî tikay bî ya, rind puf kerdenî. Abi. Neyse, bira. Ez sima ra xatir biwazîne. Îsmaîl, Îsmaîl. Uğur bu. Hadi. Ha. Ha, uğur bu. Ha, Allah razı bu. Tamam. Razı. Açık kero. Ra, tek açık o. Hadi. Hadi. Ha. Zaf, zaf